Na part ga ni scrum mo dau pressure kina vakalevu. Na gauna me sa ratou dau bili kina, walu me qai dau kaya mai vei au, "Marai, marai, me keitou kauta." Ia o ratou na tiko i liu, ratou dau cudru vei au. Out taka vakatotolo na polo. Bula vinaka, na yacaqu ga o Setaita Railumu, gone yalewa ni Tumavia, Naqele, Tailevu, vasu i Nakodu, Koro, Lomaiviti. I vale keitou se ka lalai. Keitou dau touch tu ga i vale vata kei iratou na boys, neitou cousins, o ratou noqu brother. Noqu brother keitou dau touch tu ga i vale. Oti ya i Nausori ya se bera sara ga vakalevu na yalewa me qitoraka. Oti, dua na veiwatini qai rau tekivuna dua na club. Ko keitou tekivu keba vata kina na Hope Rugby. Hope Rugby ya i Nausori ga. Keitou le va na veitacini, I mean, keitou le lima, le va na yalewa, dua na tagane. Keitou tekivuna vata kece mai na le va qo va na Hope. Keitou qito vata kece mai. Ka qase vei au, ko sa mani vawati, keitou se qai toso ga na le tolu. Sa toso ga na le tolu, sa on mai na Tailevu, na 2019 ya, i Nausori gona se yawa, se tekivu mai, keitou tekivu, matai sara ga ni tou qito na 2017, keitou qai mai qito tu na Korokoro Sevens, na Sevens levu duidui i Viti, na keitou mai experience taki na neitou sa qai tekivu kila mai na qito. 2023, keitou on kece tale va na Drua, na 2023. Keitou squad kece tale kina. Oti ga lako na gauna lai mavoa o Di ko gone. Mavoa o Su ga se qai keirau. Io, toso ko mai, toso ko mai. Sa ni e levu na lock, na looses. Na gauna ya o ratou, rau position vata rau. E levu sara ga na looses na gauna ya. Sa mani qase qai lako. Masu. Tiko ga masu, keitou qai lako na 2023. A backs ni position rarawa. Me control taka tiko na forwards kei na backs. Na communication mai vei iratou na forwards me lako vei iratou na backs, vei iratou na backs, vei iratou na forwards. O me na cava, tiko loma vei iratou, io. Dau vakalevu na gauna ni scrum. Me dau toro kece tu na pressure. Vabibi me caka na gauna ni scrum vaqo, o ratou na tiko i liu vata kei walu. Me dau tukuna mai o walu mo maroroya me ratou bili. O ratou na tiko i liu dau cudru vei au mo out taka totolo na polo. Dau pressure sara ga vakalevu na tabana ni veitalanoa vaya. Railumu feeds the scrum, Tahs putting all sorts of pressure on. Sa cava, lakolako ke sa vuli tiko kina. Sa tekivu mai na 2023 ya. Sa tekivu kaukaua tiko mai kina na lomaqu mo rawa ni control taka na pressure ni qito. Keitou se keba sara tiko ga e Tanoa Apartment. Qiri mai o Na. O macala taka ga na mo koya ni noqu cousin qo, koya noqu tutua, koya qase tu dua vei keitou na cousin sisters, na luvei luvei noqu yaca, koya qase vina. Ko dau tale ga na number one supporter, noqu number one supporter, ko dau sega ni mistaka dua na noqu qito. Na gauna tukuna mai kina o Na, keitou se keba sara tu kina i apartment ni Tanoa. Au se qai tukuna vei iratou na senior me ratou kerei coach kei manager ke au rawa ni lako na veibulu i vale. Au rarawa sara ga vakalevu ni rogoca ni ni sa mai vacegu. Baleta au se ka lailai koya ga, se ni vuli tu me dau sa doli nona gone tu. O na vuna au se rarawa sara kina vakalevu. Au qai biuta dua na set. Na gauna meu qito kina, meu dedicate-taka na noqu qito vei koya. That's a big shove there from the Drua. They get the penalty advantage. It's straight into the hands of Rokouono. Naivosa, it opens right up for her. A huge gap she ran through.